Awui kasā khavā matheirang kha phasā ringshong eina yangkha awui ningyai zang chiya sex work kazat ara thā chi. Iva athangva iwui talent chi hāngshika jina iya kahāngla mahāng, mahāngleng thura amei bak mili theilaga. Iniva phone va sāngarok ching jinai. Kha face to face katheiva azumang chidala. Yara. Amei bak miwui azak thei khareo eina athang eina kathir phok hai aruila kathir ba tak lei. Khalala Varivarana teolāk kahai talent ngasāsālala ina mili ringphā khangasak hi i ningchānglāk haoda i hi hāngkapai kharāne. Ina ramwui eina phungkharāla maningne talent hi, iva iwui talent va thāda kapai maningla leihaoda arui thāda khutak hili sham kakhuine. Ojā abingli yangda kha nathumva kathā khalei iva thāda wira i kasān kup chi. Corner kathāli samphang shi chi, yangchi khi chi tukmarao chi. Nathumva kathā khalei iva, awui ningyai khamathā zang hiva, ngachik zangkhatte. Kha achi rātheilaga awui handshake kasā, awui khararchan sā chiva. Thāda khamathā kup chinei sai. Chiya manglā ringshong eina. Kha awui kasā khavā matheirang kha phasā ringshong eina yangkha awui ningyai zang chiya sex work kazat ara thā chi. Akhon chi kateo hong sāmi saosine. Ina achonthang meeting hili rāzanglaga, ashiwui pulpit hi katheilaga kathāda theimarao. Shilui kahak kahak kathei chitla. Yo. Atam yang zai zangkhat thei ara pulpit na shilui, shiluina pulpit sāzang haira chang. Zangkhangai zang chiva, shangkhu langrui, ya. Hiva hi katheiluilaga ina. Ya, shangkhuna, shangkhuna shangkhulāk kazang haira chang ta. Kha style nao hi yanglaga i, shomdar pashili arui thāda hānghaokhui, mazatranglaga, hi order sāngai chi i, hungpali. Ana shina shangkhui langpaiakha thāda akha makup sangmilāklo. Mathāna yekapai maningmane. Laga ina, angyā chi, hi adjust kasā chi machuklaga, iram pashi va phung pashi mi machungmanei. Khāngkasap mi hi teonao hi chai tam khāngrar hi chai tam chukshitla. Achonthang, shomdar pashina, offering khuimi khavai seihā kasā chi nathumva maringphāna. Iva ringphā. Iva ringphāna kachi. Jordan kongkhan kakhai. Ringphāna da pikhui kahaine sai. Ina machuklaga meeting sākha ali hora. Seihā sākhavai. Laga, ishi shanao long pashili, akha machuk sāngailui chi. Miss Asha hi, nathumva phaninglaga malumashan khalei. Mikumola maning, sāyunla maning. A mazangmana chiva ya. A sāzang chi khayākra ta ya. Ali ngasoda Miss Ringkhanring chila. Shira Khongpa, ithumwui accountant pa chi. Anili machuklaga, i thāda shanao long pashida machukpaiakha machuk, sākapai sālaga, thāda aniwui mazatkharar masākharar theilaga gari akha shiprom mihaoshila ta. Garila bike kateopashi matongpai khi chi. Auto akha lom yaorutla. Kha auto hi weight mazākha mazatpailui chitla. Autola matongpaimara thāda ina machuklaga aniwui hi van akha shiprom mihaosa shanao longna pheisā kateo shoklaga. Ojā Dixon kali va khai khalei ya. Ojā Dixonna ayarli zatleiakha thāda kateokha. Nali pokngai khalei lei i. Ava Bible pākha mapākhalei matheithura kho iva. Kaikhali pheisā mi, kaikhali mami hi sāpaila. Iva. Ojā Dixon da yali zatda khoni sātla kha kathākwui lungli zangmilu cho. Bible pākha Varivarāva mimai mayangmana, ngarai sāda sāki jina. Iva Ojā Dixon na mamirangla khain tangda pamrai sāya. Ang ya je mapao va shina video mathālāk eina kapmihaida, video chi yanglaga ila so so zapai. Kha iva thāda saiga kachapna kha, iwui ngalemli, ava akha pam china. Avapa china kathāda chapmarao. Aya, Jishu. Aya, Proho, Proho da. Ya. Sir pa hi kathālāk kahai, ani pa hi kathālāk kahaile da, ani ani ja. Hao. Da. Ava sakzangda chapthui kahaila mo. Chieina ithum amakhianglila thāda theikhui kapai kachaowuili thāda shok kahai, ali thāda ningsā chilāk kahai, yaronla sālaga mungshungli thāda ali. Ute ka maram leikahai leira da ina khui. Ojā Dixon makarang jaru. Zatthui kahai va maningna ya. Shomdar pa shili latluida, meeting vālaga ngathān thang hon va, shimli ungphakzā hi, hankao kashā hi chotlāka chieina. Azin haopu tu sāteo mei mei milaga ungthang hon sārom sangmi sālu ji. Arui masamphanglala thāda, Ojā Dixon na sāpaiya kha aphung shanao longli. Aruirui ashi office sākapai khangarān sātla chieina chiwui chi. Kateokha machukmivai hili vaoshokmilu ji hāngngaitla. Aru jaorali ya. Ashi nao chili school thānhaora da ara. Ayiva pa china chāpi sangdalei. Chieina ara nao pa hi shoklaga ara fuling riao nao haina wo. Fuling riao nao haiva ara, akhamei lising ja makai ni hai apam ni. Ara upai maleithu chieina ithumwui thāda, aha jaole. Aha hi ashi pan sai jaokida laga khap pangmeida makai yaokida. Rang zangshung haina wo. Hiva masāpai blum rei da. Awuiva maphaningkhui pha jiakha matheithura jiakha jiva. Nao chi apam shimenkhui phungkha. Ajai wan, ajai wan da vāhaina hiya. Ajai wan ja. Yokta kahai kho, jikahai. Chieina ara. Thakho, ishi naoli phunam kahaira so nuwa, haji soi da vāphohai nuwa. Jiva ajai wan da, ya, ida ukra kushi, aya jamsi kho da haiwa. Jiva, na jaikhuili kho, jikahai nuwa ya. Na jaikhuili kho, jikahaina. Chieina ara. Ida jaikhuili kha. O jaikhui, jaikhui jikahaina wa. Wa okta wa wonu ye, khuinaroi, jikahai. Jiva ara. Yo, tao thakho ishi naowui apam chi ashi mathengthura phunam kahaida. Ai, thakho soi nuwa, haji jikahai nuwa. Ja ala ala khuinaida upam le, thāda kapam lam pam zang pha tu dang rei ba. Tang phun rei ka. Yo, tao mapit ngaina jire, wo khaning thumang kha khuinai. Ning kathar hi phāya jina ina khangda ba. Ning tharlāk kahai, khaning thumang sālala thāda, ning thar thāda mit lei jila. Jili rai khuishapda lei jila, thākha ithumna hi. Phaningyanglu wo. Chiakha, chieina ara ayi akha hi sāhaina. Ai thāda, pastor pam sālala chang kai shiao ki chili tai. Kharchanna ya thāda. Kachangkhat chokhai kho hi. Ara, jiva hi khi khi lem lai mo. Ayiva hi ara sāhai. Akhui khangni ara makta va shi lei ya. Chieina ara awui hi, ya, a hi khakhang serngai pu jili tai ya, iva hi ya. Apam chi hithā sāyang ja. Thāda, ithumwui thāda, pamngai pu jila hi. Iwui hi idea kha khuishok haora jida. Aphei hiwui eina thāda katonga. Akhui katonga, skin katonga chi hithāda. Katonga. Thāda mayi chang haina. Thāda dong hing khun chang haina hi. Hiva guila, hiva guila, katong, kathuk kathui matheila katong, khangla hai. Khangla gara hili kamsi hai. Yangda ya wo ot nao hili bom sai sa. Kaji kathā lei samrao. Shinao saida. Nung share jo. Ya, manji akhama, sare akhama. Longpong da chu roji na khore ki bang ya, dam mai mi mra mam ya. Shala. Any function li vālala. Kadiu diu. Kadiu diu kaji chi. Khongcham kahoi kadiu diu. Mingai reu reu, sangai reu reu chi, sangai riu riu mingai. Vangai riu riu. Tangai riu riu. Chi khongchamwui. Ara pao yu ila chi sāhao kai. Kha ila hi vang nui la, ina lei sāda. Kha ila gung dong thai da makhum lai. Ngala tharāwui chānjam da leida la cha. Tamimam na na. Iram church li, 7 NCM da lei wo. Cham pao re pao i da. Mi chana ke chi hoi chili la kak sa. Ngala nao tharāwui chānjam pa. Pangana tangmei sa, pangana mangmei sa, tangkamei pingwui tao mei tara na sem ding, mangkamei pingwui tara aja. Ha? Ai lei yo. Iramwui sāthei kashok lo. Welcome lak da lei, iva na, ina thei thei ba sāra halang ma sālang mrei ba. Iwui alam ba halam li, halang li phumai da lei, ka ma sālang mrei halang wui ba. Ama yo, kho kisa da i halang wui sa, na thun shok sā no sāngai kho. Show me da khalei lak da lo sai. Kachai na chi kha. Lolo ne. Arui chang yor khara ne. Thingmati shaphangai na khalo ne. Thingmati shaphangai na mihao re. Lolo ne. Kachai le chi thāda. Kachon. Indi bas ya, pai na ba yi kasā rai na, o kasā na dukan sāda yang khareli. Ani na khayor. Lolo ne. Arui cham lo khui chi ne. Yora chai na. Thing kathum shamati mi e. Chai na khui hao lo. Lolo ne. Ya, jing jiroi na shao, ji shok rei li wo. Oja atsuna. Lokap sangre ji li hi sāna hai da. Dukan li shok khar, shok khar ji de lei ye. Ok, tui li, ya, sāva lolo da kasok ji li tao la. Chieina, na shiwi sui kor chi mi tar ka. Ichi ne wo, sāhui, sāhui ba khalo kho. Ichi ai na. Kha, ava kg, sāhui kg kathum mi lo, chi kg chi chi. Na shiwi sui kor chi mi tar ka. Chieina yorda khalei pa hi, hum hum ba hao rai, thei khalei ya. Cha, cha, mi hao lo. Ai, chon lo ra jikha, kg chieina va lo lo. Mi kahai na wa. Na shiwi sui kor chi mi tar kathum mi. Na iwui BJP ningki ta khalei wui. Blessing ceremony li na makachang masāpa. Te yong cha chi na shokhan chi de la. Iva BJP maning laga iva Congress te ja. Na khong chat ngai la na. Athai na de ye. Congress li tukhui ta khalei chi na masham la. Not zong phalungra. Ina nali phasāmira. Aram eina aram khangazek chi ina nganākakhui makho. Ithum recording makham thā chidala. Chieina ina nganākakhuina chi chapchāya, kahenla mahenmana, suitāla masuitāmana, anandi na shārai teili na chi. Dukan khongnai sāida. Chingchui chithālākda, mungwuilākda ina kahāng chi. Kapicha shong shokakhavai phākazā chingchurei na, nashiwuili hi mazang. Hi mazang. Ina mariyor khavai, chang chi kathā, mariyor khavaili khongnai pamda leiwo, i dukan chi. Chang chi ithumna maithāki kala. Chichapkhuivai chi, maithātukkhui khavai mazang. Laga round chang chi ithumna poli poli chi, hom ngakhak thikhavai mazang. Ashiwuili leiserila ngam khayākhamana. Khungwui chi khungwuina chieina dao. Hom ngakhak thikhavai. Laa kasā laga tanghaosa, election haophok haosa yo. Ra ishi i shong manglāk kaili. A, aja hāng. Phungreina kharā rairai. East Parkwui latek khamdei laa haka kora khaleiya. I pheisā kapona pohaida, ningchaowui chao chili shingkapna kaphaida, ningthili thi sanghao. Khangkhuina khangkhui phungda, phungchamli phunghaowa. Phungyali ngayar khavai zatthuihaowa. Akui chi pongpana, alungsā chi kri hāngna. Ningchao kri hāngna bisha. Achuan, ngashingai ngai roi takwo. Sai kapam roi ni piao sai. Ngoi, bai tara roi.